Sé ajon pukuri sokké aipé ongom pa:dak, appíngé ka:la du:tok ngok video sém. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ngo supak gíye ané mane abung ngoluk jikong odok ongom aipé pa:daggomda odokké kapé odokké édém éragomsin nolum ajjo:ko léngkanbiye, ngoluk do:lu:so supak pédong ola kapé idu:ji. Odokké ngokké videongé édémpé bonainama bojék kaj mane bonaimada. Odokké longkukolokké pédong ola videongém édémpé bilama:, bildung émpila. Nolum ajjo:daggomsinda, sodo daggomsin, ajjo:daggomsin mane ngoluk do:lu:sok kapé idu:ji, pédong ola kapin poristiti du:ji. Édém ajjo:ko nolum léngkanpénamém édém silo. Odokké ngok video sém appíngé aya bilang. Odokké ngok video sém first tokké last tokké skip ma: ka:la bilang. Kapin ka:poto ngoluk supak gili gídak. Odokké kapé kapé ngolukké ongom lang sogabna:dagji édémsin dekhaibiye. Odokké kadangké mane porang bogi bulu aru soti édém jikunu édémpé dekhai okai rakbona. Okai mane édém bulu kapé rakbona. Odokké kapé sé:k mane sé:k do:lu:lo kapé ongom édgamna:dagji édémsin ngom comment boxdo lubilang. Odokké ngoluk édémsin appíngé ka:la du:lang, ngoluk okédík dekhaila:dagji, édém dekhaibiye, édém ka:nggé:la ngoluk Dikhari anélo pu:sing biye. Odokké appíngé ka:la du:lang, Dikhari ané sé édík bottadagji. So finally, supak abu:sop pídakbong. Odokké sok aipé mane abu:sé ajjo:dang némpidaggomsinda sampé mane topa malaipé ongom pa:dak. Odokké ka:nggé:toka ngoluké kapin podotilok tarakji. Ongom ka:la, ka:ngkané ima, ka:ngkané ima, émpidaggomsin porang aru sampé bulu mane soti koki bulu, aru torak buana. Odokké mane sampé bulu ila ongom bulum pa:dak. Appíngé ka:poto. Sampé togé:lai sokkidíko ongoké pa:tobo, ka:to kangkandagji appíngé. Supak ngolu édém ka:nggé:la gídakbong élé ané olok biye odokké. Édíko botterú:ji odokké appíngém kamé odokké koyu kolokké bulusin asié édémpé bottétil du:ng kintu édémpé okai supak oru:ngai kuboson kintu koyu pédongé bulu olang ole édémpé gílennamala du:ngai. Pédongé ola ajjo:ko hin ukum nokké gílen gíyangai lama. Odokké supak ngolu gídak anélo:pé. Appíng ngok video sém ka:bil du:lang. Ngoluk Dikhari ané sé kapé idagji. Appíng ka:l du:lang. Odokké supak gíla gíla, supak ngoluk gípí:yebong, ajjo: du:bong, odokké appíng ka:l du:bilang. Ajjo: gípo:pé, nolu ajjo: ka:la du:poté, odokké gípí:ye baru. Bojék kamabong, élé. Odokké. So finally supak gípí:dakbong odokké appíngé ka:poto, Dikhari ané sé mane émpé bottadak, supak bojék émpé bottaimang. Kintu barikha doran kintu aipé bottadak. So guys, supak ngolu mane ngoluk ané so bitkéra gamnamko bonna ngoluk do:lu:dé, élé odokké buluk mane Sikar émko jagadé, bélé élé ka:nam do:lung élé, odokké jate mane anong bitkéra gamnamko bonna odokké édé Borhati, odokké heikini hoise Mikir odokké aru télé télé ka:namdé mane ka:begnamdé télé Dikhari dolong aru télé, ene bubur duse dure sul du: bonna. Kintu ané sokki, ané sé himadé na lupai bonna bulukké, ané sokké olo:pé bulukké, odokké ané sokké olo:pé ngoluk Komon Selek. Odokké appíngé ka:to, mane ngolukké differencedé okodon. Ané sokké mane ané bitkérak émnam ongko kintu eke do:lungong émpé bul idak. Odokké bélé akou bélé ka:namdé Madhupur, Arun Chapori émna bul bélém bulum ludak bonna. Odokké ngolukké arígém idak okolo, bélé Arun Chapori kélébo, aipé mo:tédak mane olokké Komon Selek olokké bolo Arun Chapori bo:pé 2 kilometer, 2 kilometer besi hobo neki mane. Mane édémpé bulu 2.5 kilometer édémpé bul iyepé. Odo bulu ngolukké amdé mane arík amdé bollong idakkubong. So ngolukké kélé so arígém édémpé imang, kintu du:dak mane howung du:pé idak bonna, kintu arígémpé idak imang nohoi, kintu Tora gomsin so imang, idaggomsinda bélé Majot Chapori, bélé Majot Chapori bokké idak bonna. Odokké ngolukké imang, ngolukké arík aipé mo:téra, ngoluk bélé Arun Chapori ruibé Dostoriya émkodo ngoluk arígém idak, odokké oino bad baki oino okolosin imang. Odokké nolum aru mane next video odosin ka:biyeku, ngoluk arík bop gídak dodo mane ngoluk arík bok bikhoye ajjok lubiye mane amdang ledi hisin arong kubong. Hei gotike odokké. So guys, supak ngoluk giyal gídakkubong anélokké ajjo:ko gígonggé:la odokké ngoluk mane so ngolukké goru bulu mane ho bulu goru malikdé kapé kangkandagji ka:poto odokké. Ngok lédílo ngok partner bulu gímínka, édé ngoluk ma:mo punyum hai. Odokké élé ngoluk nanyik omé and ngoluk bírmé. Anjra bar ko to. Odokké ngoluk do:lungé laipé du:kandak odokké. Émpé appíngké mane duitko jagadé du:kan ru:dak. Bidaggomsin ngoluk do:lu:s du:kanya:dang émpé ngo mé:sudangda kintu odokké. Ngok video sém sogolok homapto ebong appíngé ngok video sém ka:líksuka:mílo like, share and subscribe ila mitpansuka appíngé anupgané kéléré kintu subscribe bilanang please. Bye bye.